Ozongeyama imbari omakura zehira tjikume Kaoko, ozongeyama nḓe rikuta zotjiwondo tjokaurumbu, otjiwondo tjombura 1991 nombura 1992. Makuza oomba mba tjirwa kohonga yovivera mbi he ri ovitenda, ovazandu orumendu mba kwata ozohero omitjira vya poka, okuyana pu mave tja noruyo rwa tate omutumbu. Ozongeyama kaku na zarwe, nḓe rarera poromaura, tjondore omunika ndombora tjomuramba wa Mbasuvere, omuramba murikwa, omipoko vya Tjitore na imbi vya Kaimba, ahange Jousenomi. Omipoko vyozomburu puru vindandi, mavi ri onyama ame avihi ya kupa, imbi mbi he ri pura mavi tuurwa. Ongeyama imwe oUeikoha Teri Kakuva, omuzandu wa Kakuva kandamberwa tjizarando tjomukwao wa Maendo, okakuva kaake komaupa muzondundu, omuzandu nomukwena mbura keyana. Oohokuru Kanaimba ozondunda zome, oohokuru kombungu ya Mutjimba ya kareko. Ino mavaere evari orusemana roruvazo konganda kaivazeri atiri ovandu vevari, ongwa pata na ngwa korora. Oviteu vivari otjarukuze na Tjiparanga, ngeri mutukwa hina kutuna ko. Ngaekari mwinyo mwaha, mbi twa kozonyara. Ovandu mbe tongama uri mbe ha mongora vaina ngwa ri oroninga morutjindo, eri ngwa tumba ozongombo tu wondja. Ueikoha Teri Kakuva, otjiwoko otjiwa tji matji, otjirama otjiwa tji matji kotoka. Omawa uri omasangeri mokambwa ekatana kangeke, omundu omunahepero kovandu. Omuna akwenda tjondundu na tjombonde kuyana amaruka moina. Ongeyama yarwe, omundu wotjisuwahenge ihi matji pata nokupaturuka. Wa ondjwa navi Mentoz Tjazapi, omundu wa kahona kozondo mutjimba onundo kakungwa rundo. Kahandura owanangondo wa mwakapumba. Kare kotukoro owa mbari, owa karondawe, omuzandu wonganda yotjimbarumba. Kauyo wombonye maiso mya kezia, aye kurasa omiangeri koviyao. Ngombo vapa ihe nga kozumbukura yo, owandja ire kongandjera. Ovandu kewero mutu. Kovikamba omako mbi hi na marama. Ovireko heya kandjimbi, okuroka hauri nokakurwa. Mentoz Tjazapi muya mapito ngombo kakune nondana yayo. Otjipakapaka katjikurupa, orumwe kakuna unene nda tita tohorongo ponga kaipurukuta munye, aiha mwino tjina. Mentoz omuko yo muhawari. Ovandu vondwe zondaura, ndja ha rondo ketambo rangombe, ngunda iri ongombe. Mave rara puti ozonguti navi haoto, ozombambe uri mbe tupuka pese omuyoro tjivakurama mapito tjina. Kari una una omuatje wa Kapemba zukautwa, omusya wa Kenaendo, omusya wa Tjivita ngombe ya konene yangu ya meyova, omusya wetu undja, ngwa undjisire otjipo, ingu kozondi, ngwa undjisire omuinyo hi ya kurupa. Omusya wondukwa yetu ndji onene, ombindji nokarungu. Mentoz okuyana, mano vakwatjive ovandu vondengero, ozondu mbari za tjindumbu tja kandu venda okuruka pozondomba, ondume nondema, omawe yevari, etonde netonderwa, ozombo imbari, okakuze nokambi. Ueikoha Teri Kakuva na Mentoz Tjazapi, ozongeyama nḓe rikuta kotjiwondo tjokaurumbu. Tjisuwahenge tja pata.